Uksumi unistelqa maliggluku ayallemegni yuilqumun waten nengllirluku qercuallinilua, wiinga-ll' nallulukek. Tangrramia qercuallinianga ulluviigemkun. Qanikcarmek tamaaken teguluni patgumallruak kiingan ulluviigka taq'akanun qanikcaq urugluku. Tua-ll' pitarkan tayima taqak. Taqak-llu tua-i imkucirpek'natek ulluviigka, amia aug'arpek'nani. Tua-i taugaam tuaten nallunritaqa tauna tuaten pillrat. Tayima taugaam qaillun it'gamegteggun unatetgun-llu pikuneng, kumlamun akurqakuneng assirciqngatut. Cangallrunngaicugnarquq ulluviik. Maaggun ulluviigkun pillrem cangallrunngaicugnarqa. Unatetgun it'gatgun-llu qercuakuni kumlamun akurqakuneng, akurqakatki assirciqngatuq. Aipaagni. Nenglliryugciqnilaraat tuaten piaqan. Piinaan qumanilaraat akerta nengllirqatarqan. Nengllian waten, nengllirqatarqan tuaten ayuqetunillruat. Puyuaralegtun ayuqngan avatii litaqluni, cali-ll' qulvaggun cali aliimatarluni, qatellriartarluni. Tua-i-gguq nenglliryugciqluni. Tua-i nengllirqatarqan-llu, nengllirturarkaurqan-llu tua-i pitullilria. Ak'a. Tuaten ayuqetungatuq, tuatnatuniluku tua-i qanrutketullruat. Ingrit-llu-kiq qaillun ellassuutekluki qanruteklarait? Ingrit cali tua-i qaillun murilketalriit tamaa-i ilaita, wiinga murilketailama. Ingrit augkut qaill' caqtaalarqata waten inimaqluki-llu piaqata cassuutnguniluki, caqatarnilukuta pilarait. Taugaam qertuaqameng augkut ingrit cingikeggluteng-llu ilait qulmun piaqata nenglaircuutnguyugnarquq tamaa. Wii ikna ingriq ikani cingikellria akunliitni cingikeggluni tanglaqeka maaken allaituluni, avaken-llu pikani Qanirtuum qagaatiini uitalallemni allaunani tuaken cingikeggluni. Tauna tua-i nenglairqatarqan nenglaircuutekaqa. Qulmun cingikeggiluni waten mayurluni caqtaarluni piaqan, tua-i nenglairutqatarqan tuatnangatelartuq. Murilketalriit tamaa-i nallunritlallruat tamaani yaaqvani ciuqliit augkut yullret. Catun tua-i pingnatugatullermeggni ellamek aturpallurluteng pitullruameng. Unugmi-llu cat nallunairturluki agyat-llu. Pitustai tamakut nallunritait. Maa-i tua-i tuatnalriartangqessuirutellria tayima. Naamell' nallunrillilriit ayagyuat ilait qanrutestelget, tuatnatuyungallilriit tayima. Ak'a tamaani. Tua-i ilumun ellaliurtetun ayuqetullrulliniut tamakut murilketalriit. Tua-i nalluyuunaku tayima ellaita cuqyutmegteggun, cuqtellermegteggun agyatgun wall'u ellam waten qaill' ayuqellrakun, tamaa-i nalluyuunaku taman' ellam qaill' ayuqellerkaa. Tua-i ilaita tamaa-i ukvekestaita tamaani tamakut maligtaqutullruit. Tua-ll' cali imkut ingrini ak'a kiani qanganaat, cali augum iliita qanemcitellruanga, waten-gguq ellarayakatarqan, akaarnun ellasiutqatarqan, iqrit ukut imartutuut atsanek piciatun, iqmegnek imirlukek tua-i. Igtemun tamaa ellarayiim taktaciani taukugnek iqmegnek imaitnek ner'aqluteng tuani igtemi uitaqluteng. Cakuciq-llu yaaruin? Yaaruitengqelallruunga wii tulurrarmek, tulurmek, ivory, kia-ll' tayim' piliaqellrua. Tua-i yaaruilrianga taqsuunii. Friend-angqellruama-llu, friend-aput-llu elitnaunrirtaqamta tua-i yaaruinaurtukut. Yaaruiyarapuk-llu wangkuk friend-aqa-llu atrarluteng taukut nunat, atrarluteng pinikunguarluteng. Family-unguarrluki. Ukut-gguq aiparnatukait tua-i acirnaurai pinikunguarluki. Ukut-gga-gguq Nunapigngiarankut, ukut-gga Cenaqviuksuunkut, Yaaqlikacagaunguarcenaqluk, Nunapigngiarankut. Tua-i acirluki tamakut yuut. Family-linguaraqluta-ll' nel'iluki tua-i. Tangerqurluki tua-i wangkucicetun, wangkuta tangvallemtetun pilallratun pinguarcequrluki. Yaaruinritaqamta-llu atakumi airrarluta imkunek string. Taugaam inerquraqluta akanun airraasqevkenata, negacuayagmun iterciqniluta camun airrallriamun. Tua-i akanun pivkenata airraraarluta taqaqluta. Aa? Uitenun. Kiagmi-llu inuguaraqluta. Inuguangqerrluta, almost every girl inuguangqerraqluteng amllernek inuguanek, family-cuarauraqluteng ukut. Makut waten irniaruat tamakunek aananguangqelallruut. Ataaka tua-i ayakataraqan aanama tua-i upnauraa neqkainek, saayunek, saarralamek. Kenircuutaicuunateng. Tua-i taugaam ella assiraqan ellakun kenituluteng tamakut angutet. Ellmeggnek qanernek piaqluteng, pissuraqluteng. Ii-i. Maaten-llu pinauranka kuvyinaurtut string-anek pililuteng. Ataaka-llu neqsurcuuciaqluni muragnek canaluni taluyaliluni can'giircuutnek. Pissurcuuciaqluteng-llu taluyanek kapkaananek ilaluki angutet tangvalallrenka. Invite-allteng nunat allat tekicata angutet qasgivkarluki, qasgim-llu ingelran iliit un'gavet elliluku qulvanun. Taukut-llu angutet tamaavet aqumlluki payugarrluki. Tua-i-gguq payugarrluki. Neqkaitnek payuggluki, neqnek keniranek wall'u dry fish-aanek, yuurqerkaitnek-llu. Tua-i-llu nernerrlugcetaariluteng nerngarcata, tamakut allanret angutet nerngarcata, yuarutmek mengluteng nunat. Tua-i-gguq nernerrlugcetaarluki. Apa'urluunka aqumlua tangvakenka last one. That was the last one. Murilkelluku tangvallruaqa. Ataama uncle-aari Paingarmiut waten Nunacuarmiut atulriit atuulluki nernerrlugcetaarluki, so they can choke or can't swallow or something like that. Atuuskait waten. Taluryujuilngornut nalirrugtittarili. Nalirriarngualeriit avukkuullukeqa. Atagemmukkunni akuloraarmiunni aturujuktalarmiut taktaunriluutiq salillukumaavaat Imkuk-ll' apallirtulriik angutek matarmek uyamignek makurlutek, nasqurruterlutek, qerrulliglutek, waten elliurlutek. Tua-ll' niipaglutek unaakurlut'-llam pivakengraata alingnaqluteng. Tua-i-gguq nernerrlugcetaarluki. Wiinga uikamnek wangnek choose-allrunritua. Aulukestema choose-autellruatnga. Avani-wa qigcikutellruameng yuut takaqulluteng. Camun kenkenginalqa nallukeka. Taugaam maligtaquluki aipaput pisqetullrukait assirluta aipauyukumta. Wiinga uika cumikellemni uikellemni assikaqa. Takaqulluta atunem pillerput, caunrilkutevkenata. Uima-llu caliyarpailegmi pissulallrani ellma pitai aulukaqluki assingnaqluki. Pitat-wa tua animal-aat. Maa-i taugken pegutelallrat-wa elluatuunrirluteng ayagyuat-wa ellaita cucukellermeggnek uingelaameng, parent-arita cucukutevkenaki ellmeggnek nulirtulaameng. Tamaa-i-llu avvutelallrat-wa ellaita piyullermeggnek piluteng, parent-ateng atanqevkenaki. Man'a-mi taangaq? Taangaq-llu man'a murilkellemni ukaqvaggun taangaq-wa amlleriuq. Nulirqellriik-wa, nulirqellriik uinga taangatukuni nulirra-llu taangiqsuunani, nulirran unaksuuma assirivkarluku uini, uini-wa taqevkangnaqluku taangiqlallranek-wa. Yuk arnaq, yuk Agayutnek nalluvkenani piicatukuni Agayutem niiciqaa piyullra, uinga-llu tauna taangaryuirulluni. Wall'u-wa nulirqellriik-wa uinga taangatukuni nulirra-llu taangaryuqerluni uini aipingkuni, tua-i-llu taukuk navgullutek, nakukucuglutek, avvullutek-llu tua. Amllernek tanglartua assilrianek nulirqellrianek-wa kenkitarluteng-llu irniameggnek. Tamatum taugaam atauciim mat'um nalliini arcaqerluki navgungai nulirqellriit. Taangiqaqameng icugg' tua tangvalaqput-wa piciatun pilallriit-wa takaryugpek'nateng-llu, uumek-llu arnamek qaillun piaqluteng, kenkunrirluteng tua-i-wa takaircameng. Tamakut-wa pegcikuneng, ircaqumegteggun ukverluteng, ircaqumegteggun pegcikuneng-wa assiriyugngaut. Wangkuta assinrurcugngaut-llu wangkutni taangiqsailengramta yuulriani. Assirluni yuk yuuyukuni angayuqaagminun niisngaluni, niisngallermikun assirluni yuuyugngauq. Angayuqaulriani irniaput-wa waten alerqurngaitaput: "Ankuvet assiinak pikina." No, tamaaggun pingaitaput. Irniaput-wa assirluki tamalkuita pisqumalaraput. Cali-llu makut maa-i ayagyuat nulirqutellriit-wa mat'um nalliini uiteng wall'u-wa angutem nuliani, wall' arnam uini takaqenritsiyaallrata navgutuit, caunrilkelluki ellait angenrurluteng. Waten pilallruit, wiinga niitelallruunga uingellemni, uiput-gguq ikiungraata wall' tussitengraata qaill' ayuqengraata takaqarkaugaput caunrilkevkenaki. Mat'um nalliini nulirqutellriit-wa elluatuunrillrat, ellmeggnek-llu uikameggnek cucuklirluteng uingluteng ayuquciit yuvrirpek'naki, kegginaqegcillran, kegginaq tangnirqellran pivkarluku, ayuquciat taugken assiitelliniluteng. Tamakut-wa elluarrluki nulirqutetcuitait. Avani alerqutullrulliniit-wa yuk-gguq kegginarliqengraan, kegginaa ikiungraan uikesqelluku, elluarrluku taumun aulukciqniluku. Cunaw' piciuluni. Maa-i nulirqellriit-wa uimeggnek caunrilkisiyaallrata wall' uumek tan'gaurlurmek caunrilkillrata elluatuunrircetait. Makut qanruyutet niicuilamegteki nalluut. Ilateng mulngakluki, ilaput mulngakluki pilaasqelluki qanemtenek, cali-llu qanengqernitkevkenata yuusqelluta. Yuurluakalriit-gguq-wa arrsengiataallerkameggnun tekitatuut. Qanengqernitkevakalriit-llu allayugtun-llu-gguq tangaatuut tua ellait pisqucimegcetun. Tuamte-ll' cali picilirtuumangramta neplingnaqevkenata uitalaasqaqluta, wangkuta piksailkumta, inerqutnguluni cali. Tuamte-ll' cali anagulluta yugnun yugnaasiyaalaasqevkenata inerquumatullruluta. Atam-gguq cali umyuamta pekitkaanun tekitelarniartukut wall'u assiilngurnek niiqelluta. Waten qanrucimalallruukut cali-llu kelguqengelaasqevkenata, ilaput tua-i-wa imuluki pingraitki qanqerrutevkenaki, cali nepngurutngulaan tamana. Qanrucimalallruunga-am, kitak-gguq mikelnguunrirtuarnaurtua, taugaam-gguq cat tamalkuita erurirlainarlua tegulalaqilaki. Tuamtell' cali angutet akluit ayuqluki aklut amlliralaasqevkenaki neqet-llu. Amlliralaasqevkenaki neqet-llu, caarrlugmek-gguq imkularaput, kanvelaraput. Tuamtell' nuyanka angimalaasqevkenaki, caarrlugmek-gguq kuvuartelaraput kanvuluki. Ukuk-wa angutngurtellriik uani ualirnermi, uani iqukacagarmi uitaluni, cali ikna iqukacagarmi cali uitaluni, taukuk qaneryarameng eglercilriik, civunerkiutuliik taukuk tamarmek. Unavani qanerciluku ukalirnermelnguut ayuqucirkaat una qanrutkarkartak paivqaraluku, waten cuullerkaat ayuqellerkaat qanrutekluku. Tua-ll' taqqanrakun cal' kiturrluku akiqlian waten cuusqelluku cuk wani qaygimiungermeng, ataungermeng, irnialgungermeng. Taukuk qaneryarakek canrilkenritait, nepaitaquq qaygi taukuk qanngaqagneng. Tuamtell' cal' irniangama cali qanrucimalallruunga qanrutaqluku tauna mikelnguq pisqelluku. Mikelnguut-gguq nalluyagutaitut. Tuamte-llu inerquraqlua canek apqaulaasqevkenaku wall' ilainun qaillun ayuqucianek apqaulaasqevkenaku. Cali-llu wani yuqsaunaki, nauwa ilait yurnayugalalriit. Tua-i-ll' yurnakeksaunaku-gguq inerquraqlukut taugaam. Tua-i-gguq-wa yurlaqumku-gguq iqluqullerkaanun qannguatullerkaanun agguaqurciqaqa. Tuamtell' cali wani anagulluki yagiralaasqevkenaki inerqulallruatnga. Atam-gguq asvaircarniarqa, asvaircarilartut-gguq anagulluki-llu yagiraluki wall'u qatpagalluki tua-i-gguq caceturcarluki. Caceturcalarait-gguq tuaten mikelnguut. Makut yurnakenrilngurtun ellirluki pinarqelliniut. Yuratukait-gguq qannguarulluki-llu angayuqateng nepngevkatuit. Qillertaqaqata kana-i maqillerteng tayima qama-i iliit egalilartuq, egalra qasgim patuluku. Yuut tua-i patuqerluku tua-i imkutangut qatagamkatni taqem tua-i itrauralartut, taqluksaunateng tukniqerluteng pilalriit. Ukut tua-i Aagurmiut Urucarmiut-llu ataucimek qasgingqertut. Iliini katnguksami ukut Aagurmiut maqiyunglliniaqameng qamutaarluteng muragkameng uciluteng, ikamrarluteng, maligqurluteng qasgimun ageglartut unaggun kepenkullranun, una kepenkegkun. Tua-i yaavet qasgimun agluteng ataucimek qasgingqerrameng ukut Urucarmiut kiaqliit-llu ukut Aagurmiunek pitullret. Aagurmiunguut kankut maniggua. Wiinga wani arcaqimalua ayagnillruunga-wa aipangqeryaramek taugaam maurluirutma-wa, maamama-llu aatama-llu qanrutlallruanga aipamnun-wa tua-i mulngaklua pillerkamnek, cali-llu yuut assiinaku qanrutkengraatgu qanrutlaasqevkenaku, cali-llu Cali aipangqellrianga, kinguqlingqellrianga angutmek. Cali qanrutlallruat nulirra wani piciatun qanrutkengraatgu ukvekesqevkenaki iingakun tangenrilkaku. Tuaten-llu wiinga aatama qanrutlallruanga piciatun tua-wa aipaqa kamakelaasqevkenaku wiinga piksailkuma, arnanun-llu allanun ellilaasqevkenaku, tamana-wa pim nepngurutnguniluku. Cali-llu uika-wa anagulluku ilangciaralaasqevkenaku qanrucimalallrulua. Tuamtell' cali waten qanrutaqlua cailengerma canek-llu nuqlitengerma waten qanlaasqevkenii piiturlua. Atam-gguq umyugaa pekcetlarniarqa taum aiparma. Waten qanrucimalallruunga. Cali-llu kamakuurullunuk pilaasqevkenanuk inerquumalallruukuk. Taugaam-gguq pitulit aipateng kamaketuit. Murilkellemni tua-i qanrutamken qasgiq pingna. Kana-i ukum Sulumekem building-am nuniini uani kelirnerani, kavet-llu Uqutaramek pitullrata. Nanvauvkenani tua-i kinerluni taugaam kuigiluni. Kuigaartaunani tua-i, bridge-am nuniikun ama-i elitnaurvilleq ciuqliq amani, amani Moravian-aat agayuviata yaatiini. Tussaartangqerrluta tua-i tuskanek. Kanavet tua-i agkumun tekilluni uatmun Luqinqumun. Luqinquq kipusvilek tuani. Aiparluni aug'umek kass'amek, tiinun elliluni partner-aqniaqekiit tamatum nalliini uakun una kass'aussaaq. Aqutellerluta cali qayaamnga piciatun ayuqait. Tamaata saangerluunga. Ukut tua-i kass'at maani akuliitni, ukut taugaam qumita muutarmi akuliitni amllerpek'nateng tua-i. Kinerkauyaramek-llu qanellriit tua-i, tauna kinerkauyaraq maani agnguarviulallruuq taugaam piciatun pivkenateng, waten Maqinermi taugaam. Cali-llu 12 klaagmun tekilluku. Taugaam tua-i taqevkalarait, kellanqivkarpek'naki. Unuk qukaraqan utercetlaraitkut nunamtenun. Inerqualuta-ll' tariicecpek'nata. Taugaam wangkuta makut kass'at-llu augkut ciuqliit makutun yugtun ikayuutengnaqellriatun ayuqellrullinilriit tamaani. Wangkuta yuungramta tua-i iliini kass'aungermeng inerquraqluta pitullruut. Yuratukait-gguq qanenguarulluki-llu angayuqateng nepngevkatuit. Cali wiinga tamaa-i tuaten qanrucimalallrulua. Maamamnek-llu qanrucimalallrulua, pingraatnga-llu iliini taqsuqaarlua-llu piyaaqaqama, inerqulallruanga qanrutkelaasqevkenaki tamakut. Atam-gguq ayagneqlua-llu yuut nepngeniartut. Tuamtell' cali pingraatnga qialua-llu utertelaasqevkenii inerquraqlua. Tua-i-llu wiinga-llu atunrilengramki wani irnianka mikellermeggni qialuteng itraqata, tua-i aatama-llu wiinga tuaten qanrutlallruanga, pinarqengama pinilua. Tua-i-ll' wiinga anagyaaqevkenii-llu pillruyuklua uitaaqlua. Tua-i-llu waten mikelnguut ciunermeggnun tamakut inerquumaaqameng anagyaaqevkenateng-llu taqtulliniut. Tua-i taqesqellriani waten-llu pivkenaki, piciqaqata-am tuaten piyukait, utqertetunrituut-llu-gguq qialuteng nem'eggnun elliluteng. Tua-ll' ikna iurnai iurnakuryukait. Taumek wani inerquutngullinilria iqluyaramun qanenguaryaramun-llu agarutnguniluku tamana. Makut-llu-am tangerrlugnarqellriit wa, makut piscigalnguut-llu ikayuasqelluki pitullruitkut. Cali-llu tangerrlugnarqengraan yuk temciarutkesqenritaat, angurrluk. Assiicugnarquq tamaa. Taugaam ikayuangnaqsugluki makut ak'allaraat piscigalnguut pisqetullruit. Yuum-gguq umyugaa tukniuq. Cali-llu nemun allamun itengremta agu kenerraunga nusugcarraunga allataciarraunga, tua-i-gguq tamaq nemek teguqautesqevkenii qanrutetullruanga qanrucestema allamun pitaa. Cali-llu-gguq yuilqumun, yuilqumi tua-i yuum-gguq elillni nalluyagucuitaa yuilqungraan. Ilumun tamana piciuyugnarquq. Yuilqungraan yuum elillni nalluyagucuitniluku. Kiagmi-llu waten avani maarami uitaaqamta tukitgaarniirutaqan kamilaamta pek'ngaqamta cukumtenun makucinun it'gaput, unugmi ungilagpangaqata it'gaput anevkarluki aaraqerngaqluteng, avaliitevkenaki-llu merkun ayagluta mermun tut'aqamceteng nalliini qatsiqvatullriit. Waterrlainaq kesiin tangerrluta maaggun callarrluteng, aggun-llu callarrluteng. Cakneq tamaavet yuilqumun ayagaqamta anerraarciyalria camek qeciukarluta nemraqluku. Camek-llu avaliiciyuunata, nepaunata yuuluta. Nem iluani nepliryuunata yuugaqluta. Neplirpiaqumta-llu uyuraput-llu anglaniluta piarpiaqumta inerqurluta usviircaasqevkenata. Tamainguluteng imkut family-nek imkut pitukait kass'at, tauna atauciq tua-i yukuyarat nekluku tamapiarqameng ilakutellriit imkut. Cali-llu tamakut waten tamaani uitallermeggni makut neqkarraat, neqkat taukut family-t kiimeng pivkenaki, ukut nemiut tamarmeng tua-i neqekluki piaqluki tamakut neqkateng, neqkaukarateng. Ellait tua-i nengtuyaaqut, yuungnaquuralriit ataucimi kiimeng nem iluani uitaluteng nekluku. Tuaten taugaam tauna yuk yugglainartun tua-i ukut ilakellriit qavcinguluteng nem iluani uitatullruut ilakellriit-llu. Tuaten tua-i ayuquciqerluta tamaani. Cali tamana neqkarteng yuilqumek unangkengateng can'giiret, iqalluat wall' pitat, makut-wa neqet uksumi uksuarmi pitaqetuket kumlanret. Nem iluani tua-i taukut-llu pitaqestaita kiimeng pivkenaki nem taukut iluanelnguut tamarmeng amani-llu qasgimi anguteteng ilakluki tamana neqkautekaqluku tamana neqa. Tamatum nalliini avani ciuliat yuucillrat cimiqercami mat'um nalliini tua-i imutun nutaramek wangkuta yupigni yuuciqenrilkemtenek yuucingelriatun ayuqliriamta makut ayagyuamta nutem yuuciqput nalluyaguciyakataatgu, nalluqapigciyakataatgu makunek maa-i ak'a wangkuta ellangartellemta nalliini nektullemtenek maa-i maniluki makunek taqutelriit ukut calilriit. Man'a maa-i yupigput nutem yuuciqput tamaryunaitqapiaryaaqngan cali-llu makunun ayagyuanun nalluvkaryunaitqapiaryaaqngan yupiuluta wangkuta nutem ayuquciqngamteggu, qivrunarqengan cakneq maa-i tua-i yuuciq ayagyuamtenun tangertelluku liitesqumayaaqluku, imutun-llu qanrainakun apertungramteggu tangerqaqsailatgu asgurakelriatun ayuqelaatgu, iingitgun maani tua-i piciuluku tangertelluki makunek ak'a nektullritnek wangkuta-llu angullemtenek makut kass'at cait paivngariuqsailgata waten wani-wa maniluki liitesqumaluki ayagyuamtenun. Makut caliarkait maa-i wangkuta tua-i makut uksuillerkameggnun ayagluteng taqaqamegteki cali tamaa muraganek qupurrluteng taluyarkiurluteng unarcianek tamaa-i cali tamakut pilallruit. Makut maa-i ayagyuateng tua-i ayagyuarunrilengermeng-wa callerkarteng, nemiallerkarteng, taluyillerkarteng-llu nalluciyaakluku yuullerkateng tamaa-i tamana waten ayuqesqumanriryaaqluki maa-i nemiarluki neqsuutkaitnek, can'giirsuutkaitnek, manignarsuutkaitnek, makut-wa neqet neqpiit angtaciit cuqluki, cukilegcuutet-llu nemiatullruit pissuutkiurluteng. Caliarnarait missuullernek pivkenateng naparcilliluteng qayikvayagnek quyurrluteng naparcilliluteng assigtaillitarcuunaki anguteteng. Tuaten tua-i ayuqetullruut tamakut angullrenka augkut. Ata qanikcaq tangerrluku yuullgutemkun pitullruut. Qanikcirqan cali-llu cikuq tuar cikulerqan cikurlugluni. Qanikcaq makut-llu cikurlugluku piaqan nenglaitaqtaarniartuq tua-i. Tamaani-gguq tua-i qanikcirqan qaku nallukiatgu, qanikcirqan melituuq. Meliqnilallruat. Qanikcim qerraa tangvallrani, qanikcim katagallrani. Qanikcitullruuq imumi mikluta maani, qanikcipiatullruuq. Enet-llu unkut mission house-at kiimeng qertullrulriit roof-ait kiilluki piaqluni atrarni, mayurluta pagaavet ellurtaaraqluta. Tua-llu-am iqiit qanikcirluku waten piaqluki kitngu-llu. Qanikcarpalallruuq-qaa Kuigpagmi murilkellruan nukallrani? Yaa, tamaani 1930s qanikcarpatullruuq tan'gurraullua. Iliikun ungalatuluni waten qanirluni-ll' piaqan maraq cirmignilaraa cikuluni-gguq. Maa-i qanikcangqerrami cirmigcimanrituq man'a nunapik. Waten qanikcingermi iliikun merpayuituq, melingermi taugaam cikuingermi tuatnatsiarlartuq. Tamaa-i-gguq aipaagni qupkaqtaarluni merkani nangciqaa. Taugaam imumek cikuaqami tuatnasciigataqan nutaan merpaglartuq. Cali makut kuiget qanikcarmek amllermek imangqerrluteng, cali cikuq mamtunrituq. Mamtulaucimitun mamtunrilan imartungermi ulerpaganrilnayukluku umyuarteqngata tamatumek piciqiluku. Qaillun-qaa maa-i February nangniartulria, qaillun tamaani uptelallruut up'nerkiyallerkameng? Up'nerkiyaqataarqameng-wa April-aami uptenglallrulriit, qaniilarluteng-llu canek neqkameggnek up'nerkarpak, pelatekateng-llu civcarturluki and, atam-llu qitevcugniartua. Pinek-llu, angyateng-llu cali ayaulluki, akluteng-llu, ca tua-i aturyugarkateng up'nerkillratni ayaulluki. Nutaan-llu April-aaq man'a qukallrakun tuani nutaan wangkuta upagluta. Tua-i kiilluta nuna-am tuaten tangniq tua-i assirluni nunaniqluni. Man'a qanruyutvut nunavut takaqluku meq-llu kenciksqumaluku pilallruitkut, kencikluku. Wa-gguq-am wangkuta tua-i ayuqucirtuutun ayuqucia. Wangkuta-gguq-am qantamcetun pitarluku. Mat'um nalliini tuaten pinrituq, allaurtuq. Waten nuna-qaa qantamcetun pitarluku? Waten tua-i taringelaqa, qantaput man'a wangkuta ner'aqamta, tamaani ciuqvani qantangqetullrullinniameng, yuk atauciq qantani murilkelluku pilallra. Kenkelluku tua-i, kencikluku. Cuqutekluku-am wiinga tamana pilaryukaqa, nunavut meq-llu kenciksqelluku wangkuta qantamcetun pitarluku. Alerquutullra tua-i maani-lli qanruyun.